Кубыстаен, куэн, губиен. Ваньмыз луоз. Ваньзэ суралом на, туж ческыт. Удьяди гуртысь удмурт культурая центре ветлӥсьёслэн яратоно пыжиськемзы — перепеч. Таиз радэ но куноосты пӧсь пӧрамен пумитаны дасясько. Гурзы ӵукнаысен эстэмын ни. Шуныт кариськемъя уж пӧзьыны кутскоз кырын но. Туэ удмурт культурая центр «Даур питран» нимо ӵектосэз улонэ пыӵатон борды басьтӥське. Кылем арын проектсы туризмъя элькун адӟытонын грант утӥз. Али туристъёс тодматскыны быгато 19-тӥ но 20-тӥ дауръёсысь удмуртъёслэн коркаосынызы. Грант сётын эшшо одӥг тунсыко улон-вылон инты лэсьтыны чаклало. Музъем коркаослэн макетсы, тани таӵе коркаос, ми малпаськом, соседний участокам пуктыны музъем пушка. Кык корка пуктом, огез луоз сьӧд корка, огез гурен. Кызьы вашкала сулы вылэм, а ведь. Та малпанэз улонэ пыӵатон борды юнме ӧз басьтӥське. Удьяди гуртын Гучин урамзы вань. Солэсь пуштроссэ но историзэ эскерон бадӟым проектлы кутскон сётӥз. Трос утчай и тодӥ, что Гучин нималлям куке удмуртъёс уло вал кочевникъёс кадь, интызэс вошъяса, гуосын, гу коркаосын, вот татын улӥзы, интызэс воштӥзы, и вот со улэм бервылъёссы нимасько вал Гучин. Вашкала музэн лэсьтэм музъем коркаосты бускель инты вылэ пуктозы. Кема аръёс ӵоже ини вӧзазы куштӥськем юртъер сылэ. Куашканы кутскем пуктӥськемъёс но векчи будосъёс гуртлэсь огъя вылтуссэ но урод каро. Пиналъёс кошко, коркаос бушало. И со кузёез ӧвӧл ке коркалэн, со гуртэз сапта. Тани та проектъя ке, гуртчоник, милям удмурт корка шуиськом, кызьы али вань. Со вӧзын бушам корка кылле. Кузёосыз кемалась кошкемын ни, уг но адӟиськы оло кытчы, Ульяновской областе. И соин ик Елена Петровна шедьтэм соосты утчаса. «Даур питран» ӵектос гуртлы но, удмурт культурая центрлы но выль шокчон сётоз. Му коркаос нырысетӥ куноосты туэ сӥзьыл пумитаны быгатозы. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.